ꯕꯤꯖꯦꯄꯤꯒꯤ ꯇꯤꯀꯦꯠ ꯄꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯈꯟꯅꯅꯕ ꯌꯨꯅꯤꯌꯟ ꯑꯦꯆꯑꯥꯔꯗꯤ ꯃꯤꯅꯤꯁ꯭ꯇꯔ ꯄ꯭ꯔꯀꯥꯁ ꯖꯥꯚꯗꯦꯀꯔ ꯉꯁꯤ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗ ꯂꯥꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ, ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯄꯥꯎ ꯁꯟꯗꯣꯛꯅ ꯄꯤꯖꯔꯤ꯫ ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ 11ꯁꯨꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯕꯤꯙꯥꯟ ꯁꯚꯥ ꯃꯤꯈꯜꯗ ꯕꯤꯖꯦꯄꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯄ꯭ꯔꯗꯦꯁꯀꯤ ꯇꯤꯀꯦꯠꯇ ꯚꯣꯠ ꯂꯦꯞꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯆꯣꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯔꯦꯞ ꯑꯣꯏꯅꯅꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯈꯠꯂꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯗ ꯇꯤꯀꯦꯠ ꯄꯤꯒꯗꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯈꯟꯅꯅꯕ ꯉꯁꯤ ꯌꯨꯅꯤꯌꯟ ꯑꯦꯆꯑꯥꯔꯗꯤ ꯃꯤꯅꯤꯁ꯭ꯇꯔ ꯄ꯭ꯔꯀꯥꯁ ꯖꯥꯚꯗꯦꯀꯔ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗ ꯂꯥꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯅꯣꯔꯊ ꯏꯁ꯭ꯠꯀꯤ ꯏꯟꯆꯥꯔꯖꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯑꯦꯝꯄꯤ ꯄ꯭ꯔꯍꯂꯥꯗ ꯁꯤꯡ ꯄꯇꯦꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯋꯥꯡ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯁ꯭ꯇꯦꯠꯁꯤꯡꯒꯤ ꯕꯤꯖꯦꯄꯤꯒꯤ ꯖꯦꯅꯔꯦꯜ ꯁꯦꯛꯔꯦꯇꯔꯤ ꯑꯣꯔꯒꯅꯥꯏꯖꯦꯁꯟ ꯑꯖꯌ ꯖꯝꯋꯥꯜ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯥꯏꯑꯦꯁꯇꯤꯚꯤ ꯅ꯭ꯌꯨꯖꯅ ꯐꯪꯕ ꯄꯥꯎꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ, ꯃꯤꯔꯦꯞ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥꯕꯨ ꯄꯥꯔꯇꯤꯒꯤ ꯇꯤꯀꯦꯠ ꯄꯤꯒꯗꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯏꯂꯦꯛꯁꯟ ꯇꯤꯀꯦꯠ ꯀꯝꯃꯤꯇꯤ ꯑꯃ ꯍꯥꯟꯅ ꯁꯦꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯦꯁꯅꯦꯜ ꯄꯥꯔꯂꯤꯌꯥꯃꯦꯟꯇꯔꯤ ꯕꯣꯔꯗꯇ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯈꯟꯅꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯐꯤꯚꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯕꯤꯖꯦꯄꯤꯒꯤ ꯇꯤꯀꯦꯠꯇ ꯚꯣꯠ ꯂꯦꯞꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯇꯤꯀꯦꯠ ꯐꯪꯅꯅꯕ ꯑꯔꯩꯕ ꯁꯛꯇꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ 11ꯁꯨꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯕꯤꯙꯥꯟ ꯁꯚꯥ ꯃꯤꯈꯜꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯅ ꯏꯁꯤꯑꯥꯏꯒꯤ ꯄꯥꯎꯇꯥꯛ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯕꯤꯁꯅꯨꯄꯨꯔ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤ ꯗꯤꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯐꯤꯁꯇ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯤꯗꯤꯌꯥ ꯏꯟꯇꯔꯦꯛꯁꯟ ꯄ꯭ꯔꯣꯒ꯭ꯔꯥꯝ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯗꯤꯁꯤ ꯍꯔꯦꯀ꯭ꯔꯤꯁꯅꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗ, ꯃꯤꯈꯜ ꯑꯁꯤꯗ election expenditure monitoring cell, media certificate monitoring committee ꯅꯆꯤꯡꯕ ꯀꯝꯃꯤꯇꯤ ꯀꯌꯥ ꯁꯦꯝꯗꯨꯅ ꯐ꯭ꯔꯤ ꯑꯦꯟꯗ ꯐꯦꯌꯔ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯤꯈꯜ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ꯫ ꯑꯦꯛꯁꯄꯦꯟꯗꯤꯆꯔ ꯃꯣꯅꯤꯇꯔ ꯇꯧꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯐ꯭ꯂꯥꯏꯡ ꯁ꯭ꯀ꯭ꯋꯥꯗꯀꯤ ꯇꯤꯝ ꯑꯍꯨꯝ, ꯁ꯭ꯇꯦꯇꯤꯛ ꯁꯔꯚꯤꯂꯦꯟꯁꯀꯤ ꯇꯤꯝ ꯑꯍꯨꯝ, ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯁꯔꯚꯤꯂꯦꯟꯁ ꯇꯤꯝ ꯑꯃ, ꯑꯦꯀꯥꯎꯟꯇꯤꯡ ꯇꯤꯝ ꯑꯃ, ꯑꯦꯁꯤꯁꯇꯦꯟꯠ ꯑꯦꯛꯁꯄꯦꯟꯗꯤꯆꯔ ꯇꯤꯝ ꯑꯃ ꯊꯝꯗꯨꯅ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯊꯔꯤ꯫ ꯀꯦꯟꯗꯤꯗꯦꯠ ꯑꯃꯅ ꯃꯤꯈꯜꯒꯤ ꯑꯦꯛꯁꯄꯦꯟꯗꯤꯆꯔ ꯑꯁꯤ ꯂꯨꯄꯥ ꯂꯥꯈ 20ꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ, ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯍꯦꯜꯂꯝꯂꯕꯗꯤ ꯑꯥꯏꯟꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯗꯟꯗꯤ ꯄꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯤꯗꯤꯌꯥ ꯁꯥꯔꯇꯤꯐꯤꯀꯦꯠ ꯁꯪꯗꯁꯨ ꯃꯤꯗꯤꯌꯥꯒꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯊꯧꯗꯥꯡ ꯂꯩ꯫ ꯄꯦꯗ ꯅ꯭ꯌꯨꯖ ꯌꯥꯎꯅ ꯑꯦꯗꯚꯔꯇꯥꯏꯖꯀꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯑꯥꯏꯟꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯍꯥꯞꯂꯝꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯅ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯋꯦꯕꯁꯥꯏꯠ ꯑꯃ ꯂꯣꯟꯆ ꯇꯧꯈꯤ꯫ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯕ ꯀꯦꯟꯗꯤꯗꯦꯠꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯎꯁ ꯀꯦꯝꯄꯦꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯣꯂꯤꯇꯤꯀꯦꯜ ꯀꯟꯐꯔꯦꯟꯁꯅꯆꯤꯡꯕ ꯃꯤꯈꯜꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕ ꯀꯦꯝꯄꯦꯟꯒꯤ ꯄꯔꯃꯤꯁꯟ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯋꯦꯕꯁꯥꯏꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯠꯊꯥꯡꯗ ꯑꯣꯟꯂꯥꯏꯟꯗ ꯂꯧꯕ ꯌꯥꯒꯅꯤ꯫ ꯋꯦꯕꯁꯥꯏꯠ ꯑꯗꯨꯗꯤ www.deobishnupur.comꯅꯤ꯫ ꯇꯣꯜ ꯐ꯭ꯔꯤ ꯅꯝꯕꯔꯅ 7629859182ꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯗꯤꯁꯤꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯤꯗꯤꯌꯥ ꯏꯟꯇꯔꯦꯛꯁꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯈꯤꯕ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯦꯁꯄꯤ ꯖꯣꯒꯦꯁꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯏꯂꯦꯛꯁꯟꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯅ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯕ ꯂꯥꯏꯁꯦꯟꯁ ꯅꯣꯡꯃꯩꯁꯤꯡ ꯂꯧꯈꯠꯄꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯆꯥꯗ 78 ꯌꯧꯔꯦ꯫ ꯏꯂꯦꯛꯁꯟꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯅ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯐ꯭ꯂꯥꯏꯡ ꯁ꯭ꯀ꯭ꯋꯥꯗ ꯇꯤꯝꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯨꯄꯥ ꯂꯥꯈ 6 ꯂꯤꯁꯤꯡ 95 ꯅꯤꯡꯊꯧꯈꯣꯡꯗꯒꯤ ꯐꯥꯒꯠꯄ ꯉꯝꯂꯦ ꯍꯥꯏꯈꯤ꯫ ꯔꯤꯄꯕ꯭ꯂꯤꯛ ꯗꯦꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝꯗ ꯄꯥꯝꯗꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯊꯣꯛꯇꯅꯕ ꯄꯨꯂꯤꯁꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯂꯧꯈꯠꯄ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯐꯝ ꯀꯌꯥꯗ ꯀꯣꯝꯕꯤꯡ ꯑꯣꯄꯔꯦꯁꯟ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯆꯠꯊꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯋꯦꯁ꯭ꯠ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯀꯃꯥꯟꯗꯣꯅ ꯑꯉꯟꯕ ꯑꯌꯨꯛꯇ ꯅꯥꯎꯔꯦꯝꯊꯣꯡ ꯈꯨꯂꯦꯝ ꯂꯩꯀꯥꯏ, ꯊꯧꯗꯥꯝ ꯂꯩꯔꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯉꯥꯉꯣꯝ ꯂꯩꯔꯛꯇ ꯀꯣꯝꯕꯤꯡ ꯑꯣꯄꯔꯦꯁꯟ ꯆꯠꯊꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯌꯨꯝ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯊꯤꯕ ꯍꯨꯝꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯊꯈꯤ꯫ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯋꯦꯁ꯭ꯠꯀꯤ ꯑꯦꯁꯄꯤꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯃꯈꯥꯗ ꯑꯦꯗꯤꯁꯅꯦꯜ ꯑꯦꯁꯄꯤ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯏꯕꯣꯝꯆꯥꯅ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯠꯊꯈꯤꯕ ꯀꯣꯝꯕꯤꯡ ꯑꯣꯄꯔꯦꯁꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯃꯔꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯋꯥꯍꯪ ꯄꯥꯎꯍꯪ ꯇꯧꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯝꯐꯦꯜ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯁ꯭ꯇꯦꯁꯟꯗ ꯁꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯟꯕ ꯌꯥꯏ, ꯆꯍꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯔꯤꯄꯕ꯭ꯂꯤꯛ ꯗꯦꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯁꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯂꯥꯜꯍꯧꯂꯨꯞꯁꯤꯡꯅ ꯕꯣꯏꯀꯣꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗꯒꯤ ꯕꯣꯝ ꯄꯣꯈꯥꯏꯕꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯁꯣꯛ ꯑꯄꯟ ꯌꯥꯎꯈꯤꯕ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯟꯗꯛ ꯆꯍꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯔꯤꯄꯕ꯭ꯂꯤꯛ ꯗꯦꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯇꯅꯕ ꯄꯨꯂꯤꯁꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯧꯈꯠꯂꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯅꯦꯁꯅꯦꯜ ꯍꯥꯏꯋꯦ ꯀꯟꯇ꯭ꯔꯣꯜ ꯇꯧꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯀꯣꯅꯣꯃꯤꯛ ꯕ꯭ꯂꯣꯀꯦꯗ ꯍꯟꯗꯣꯛꯍꯟꯕ ꯁꯦꯟꯇ꯭ꯔꯦꯜ ꯒꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠꯀꯤ ꯃꯊꯧꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯒꯅ ꯁ꯭ꯇꯦꯠꯅ ꯀꯟꯇ꯭ꯔꯣꯜ ꯇꯧ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯣꯔꯗꯔ ꯊꯣꯛꯀꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯋꯦ ꯑꯁꯤꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝꯁꯤꯡ ꯁ꯭ꯇꯦꯠꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯨꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯥꯏꯟꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃꯗꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯦꯝꯑꯦꯜꯑꯦ ꯂꯥꯏꯁ꯭ꯔꯝ ꯏꯕꯣꯝꯆꯥꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯏꯂꯦꯛꯁꯟꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯅ ꯀꯩꯁꯥꯝꯊꯣꯡ ꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯆꯟꯕ ꯋꯥꯔꯗ ꯅꯝꯕꯔ 9ꯗ ꯍꯥꯎꯁ ꯀꯦꯝꯄꯦꯟ ꯆꯠꯊꯕꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯦꯝꯑꯦꯜꯑꯦꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯏꯃꯣꯏꯅꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯆꯟꯕ ꯌꯨꯝꯊꯣꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ peaceful coexistence against economic blockade ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯤꯝꯗ ꯀꯦꯝꯄꯦꯟ ꯆꯠꯊꯔꯤ꯫ ꯅꯦꯁꯅꯦꯜ ꯍꯥꯏꯋꯦ ꯕ꯭ꯂꯣꯀꯦꯗ ꯇꯧꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯂꯨꯞ ꯑꯗꯨ ꯑꯥꯏꯟꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯂꯩꯕ ꯂꯨꯞꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯀꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯁꯨ ꯁꯦꯟꯇ꯭ꯔꯦꯜ ꯒꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠꯀꯤ ꯃꯊꯧꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯣꯡꯒ꯭ꯔꯦꯁꯇ ꯆꯪꯂꯛꯈꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯌꯥꯏꯐ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯥꯏꯈꯠꯄ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯆꯪꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯀꯣꯡꯒ꯭ꯔꯦꯁꯀꯤ ꯇꯤꯀꯦꯠ ꯀꯅꯥꯅ ꯐꯪꯒꯗꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯪꯅꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯀꯣꯡꯒ꯭ꯔꯦꯁ ꯆꯪꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯒꯤ ꯃꯥꯡꯑꯣꯏꯅꯅ ꯇꯤꯀꯦꯠꯀꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯌꯥꯅꯔꯒ ꯆꯪꯂꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯇꯤꯀꯦꯠꯇꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯂꯩꯔꯕꯒꯨꯝꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤ꯫ ꯅꯧꯅ ꯁꯤꯇꯤ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯁ꯭ꯇꯦꯁꯟꯒꯤ ꯑꯣꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯑꯦꯂꯥꯡꯕꯝ ꯖꯣꯏꯅ ꯂꯨꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯁꯤꯇꯤ ꯂꯨ ꯅꯥꯟꯅ ꯊꯝꯅꯅꯕ ꯄꯥꯟꯗꯝꯗ ꯒꯥꯟꯙꯤ ꯑꯦꯚꯦꯅ꯭ꯌꯨꯒꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤꯡ ꯂꯝꯇꯨ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅꯁꯨ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯁꯤꯇꯤꯒꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤꯡꯗ ꯂꯝꯇꯨ ꯁꯦꯡꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯊꯈꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯗꯨꯀꯥꯟ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯂꯩꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯡꯅ ꯑꯃꯣꯠ ꯑꯀꯥꯏꯁꯤꯡ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯅ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯄꯤꯗꯨꯅ ꯁꯤꯇꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯍꯟꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯨ ꯅꯥꯟꯕ ꯁꯤꯇꯤ ꯑꯣꯏꯍꯟꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯣꯁꯤ ꯑꯦꯂꯥꯡꯕꯝ ꯖꯣꯏꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯑꯣꯡ ꯇꯥꯗꯕ ꯈꯣꯠꯇꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯕ, ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯀꯩꯗ ꯃꯣꯏ ꯐꯝꯖꯤꯜꯂꯒ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯉꯥꯎꯁꯤꯟꯅꯕ, ꯑꯉꯥꯡ ꯈꯪꯗꯦ, ꯑꯃ ꯈꯪꯗꯦ, ꯃꯁꯤꯗꯩꯗ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯊꯛꯆꯤꯟꯕ ꯈꯣꯠꯆꯤꯟꯕ ꯍꯦꯛ ꯎꯕ ꯈꯣꯠꯄ, ꯍꯦꯛ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯕꯁꯤꯗꯩꯗ ꯈꯤꯇꯪ ꯂꯨ ꯅꯥꯟꯅ ꯊꯝꯃꯒꯗꯤ, ꯑꯟꯑꯣꯊꯣꯔꯥꯏꯁꯇ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯈꯥꯝꯕ ꯈꯣꯠꯄ, ꯄꯥꯔꯀꯤꯡ ꯇꯧꯁꯤꯟꯕꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯂꯨ ꯅꯥꯟꯅ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛ ꯈꯣꯠꯇꯣꯛꯄ ꯁꯣꯁꯦꯜ ꯁꯥꯔꯚꯤꯁ ꯑꯃ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕꯗꯤ ꯂꯩꯖꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯝ ꯈꯟꯖꯕꯗ ꯃꯁꯤ ꯑꯩ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯕ ꯑꯣꯏꯖꯁꯅꯨꯅ ꯑꯩ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯩ ꯊꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯁꯦꯀ꯭ꯌꯨꯔꯤꯇꯤꯒꯤ ꯑꯀꯟꯕ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟ ꯊꯧꯔꯥꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝꯁꯤꯡ ꯂꯧꯔꯨꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗꯒꯤ ꯖꯤꯔꯤꯕꯥꯝꯗ ꯒꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯥꯝꯗꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯊꯣꯛꯇꯅꯕ ꯑꯀꯟꯕ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯂꯧꯈꯠꯈꯤ꯫ ꯄꯥꯎꯒꯤ ꯃꯔꯛ ꯊꯟꯅ ꯑꯇꯦꯟꯕ ꯕ꯭ꯔꯦꯛ ꯑꯃꯇ ꯂꯧꯖꯔꯤ꯫ ꯁ꯭ꯀꯥꯏ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜ ꯄꯣꯔꯣꯝꯄꯥꯠꯇ ꯆꯦꯁ꯭ꯠ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯪꯁ ꯀꯦꯌꯔ ꯁꯦꯟꯇꯔ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯐꯦꯁꯤꯂꯤꯇꯤꯁꯤꯡꯗꯤ bronchoscopy service, respiratory ICU, life threatening ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯁꯣꯔ ꯐꯨꯟꯕꯒꯤ ꯂꯥꯏꯅꯥꯁꯤꯡ ꯂꯥꯌꯦꯡꯕ꯫ ꯑꯣ.ꯄꯤ.ꯗꯤ.ꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯩꯕꯥꯛꯄꯣꯛꯄ, ꯁꯒꯣꯜꯁꯦꯟ, ꯊꯥꯡꯖ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯄꯨꯡ 2ꯗꯒꯤ ꯄꯨꯡ 3 ꯐꯥꯎꯕ꯫ Please call or contact reception. Beneath 100 meters from the earth's surface, naturally filtered through sand and stones, pure, clean and healthy water. Ganesha Coaching Center, the best and the only trusted coaching center in Imphal. Admission open for 11th foundation course for classes 6 to 10, which will be started on 16th January 2017. Our toppers in the HSLC examination 2014 are: first position as Sterliza Anoli, second position as Linthoibi, third Lunia Ngangbam, sixth Mira Sinam and 21st Bameshwar N. Hurry, limited seats. ꯑꯣꯖꯥ, ꯄꯦꯟ ꯔꯤꯂꯤꯐ ꯑꯣꯏꯟꯇꯃꯦꯟꯠ, ꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯅꯥꯕ, ꯀꯣꯛ ꯆꯤꯛꯄ, ꯇꯥꯡ ꯆꯤꯛꯄ, ꯈꯨ ꯅꯥꯕꯅꯆꯤꯡꯕꯗ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯔꯕ ꯂꯤꯞꯁꯥ ꯒ꯭ꯔꯨꯞꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯆꯕ ꯑꯣꯖꯥ꯫ High up in the bright blue sky, spread proudly our school flag fly. We hold our heads high, for we work in joy, learn with fun, and grow with dignity. To touch the pinnacles of success for your children, get enrolled to one of the finest schools in Northeast India, UNACCO School. Excellence in Education. ꯀꯟꯁꯇꯤꯄꯦꯠ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯀꯟꯁꯇꯤꯄꯦꯠ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯅ ꯃꯅꯨꯡ ꯆꯪꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ, ꯀꯟꯁꯇꯤꯄꯦꯁꯟ ꯄ꯭ꯔꯣꯕ꯭ꯂꯦꯝ ꯀꯣꯛꯍꯟꯕ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯇꯟ ꯇꯟꯕ, ꯃꯅꯨꯡ ꯁꯥꯟꯗꯕꯁꯤꯡꯕꯨꯁꯨ ꯀꯣꯛꯍꯟꯕ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯗ ꯇꯨꯝꯃꯝꯗꯥꯏꯗ ꯂꯨꯝꯕꯨ ꯂꯨꯝꯕꯨ ꯁꯥꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯒ꯭ꯂꯥꯁ ꯑꯃꯗ ꯆꯥꯃꯁ ꯑꯃ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯅꯤꯗꯪ ꯊꯥꯗꯔꯒ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯀꯟꯁꯇꯤꯄꯦꯠ꯫ Admission open, rank holder student ꯀꯌꯥ ꯄꯨꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯏꯔꯕ center, Secure Genius Kid Trial Park꯫ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ 10 ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯒꯤ ꯕ꯭ꯔꯦꯟ ꯐꯒꯠꯅꯕ, ꯀꯝꯄꯤꯇꯤꯇꯤꯕ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯗ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯇ꯭ꯔꯦꯅꯤꯡ ꯀꯌꯥ ꯁꯟꯗꯦ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯣꯂꯤꯗꯦꯁꯤꯡꯗ ꯄꯤꯖꯩ꯫ Mid brain activation, maths calculation in second ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯤꯟꯐꯥ ꯐꯥꯅꯕ ꯇꯦꯛꯅꯤꯛ ꯑꯁꯤꯅꯆꯤꯡꯕ꯫ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ 6 ꯃꯊꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯣꯐ꯭ꯠ ꯁ꯭ꯀꯤꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯒ꯭ꯔꯥꯃꯔꯁꯨ ꯍꯥꯞꯆꯔꯤ꯫ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯄꯥꯎꯖꯦꯜ꯫ ꯃꯊꯪꯗ ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯗꯦꯜꯂꯤ ꯆꯠꯄꯗ ꯂꯨꯛ ꯑꯦꯛꯇꯤꯕ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯂꯤꯇꯤ ꯁꯔꯚꯤꯁꯦꯁꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ air conditioned rooms, ethnic cuisine ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯇꯦꯛꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯊꯝꯖꯩ꯫ Please contact 09999055302 or 09821819453. Look Active Hospitality Services, assurance redefined. Life School, Ghari Makha Leikai, Airport Road, Imphal. Admission open, standard pre-nursery to class 9. ꯄ꯭ꯔꯤ-ꯅꯔꯁꯔꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯔꯁꯔꯤ ꯑꯦꯗꯃꯤꯁꯟꯒꯤ ꯁꯦꯜ ꯂꯧꯖꯔꯣꯏ꯫ Computer class, music class, smart class, CCTV camera, van services, bus services, yoga class and physical training. Separate boarding for both boys and girls. Admission start from 21st November 2016. Reopen 30th January 2017. ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯄꯥꯎꯗ, ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ 11ꯁꯨꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯕꯤꯙꯥꯟ ꯁꯚꯥ ꯃꯤꯈꯜꯗ ꯊꯣꯡꯖꯨ ꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔꯗ ꯀꯣꯡꯒ꯭ꯔꯦꯁꯀꯤ ꯃꯤꯔꯦꯞ ꯑꯣꯏꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕ ꯃꯦꯖꯔ ꯑꯦꯟ. ꯀꯤꯔꯟ ꯁꯤꯡꯅ ꯉꯁꯤ ꯊꯣꯡꯖꯨ ꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡꯗ ꯌꯥꯏꯐ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯅꯤꯕꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯖꯥꯏꯄꯨ ꯀꯥꯝꯁꯣꯟꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕꯗ ꯌꯨꯅꯥꯏꯇꯦꯗ ꯄꯤꯄꯜꯁ ꯐ꯭ꯔꯟꯠ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯅ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯎꯠꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯣꯖꯥ ꯀꯥꯝꯁꯣꯟꯅ ꯑꯔꯪꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯑꯃ ꯁꯥꯒꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕ ꯁꯤꯡꯅꯕ ꯀꯌꯥꯕꯨ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯉꯝꯖꯕꯒꯤ ꯊꯥꯛꯇ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯈꯤ꯫ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯆꯠꯊꯔꯤꯕ ꯏꯇꯤꯍꯥꯁꯇ ꯑꯅꯧꯕ ꯅꯍꯥꯔꯣꯜꯁꯤꯡꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯇꯣꯞ ꯇꯣꯞꯄ ꯁꯤꯡꯅꯕꯒꯤ ꯈꯪꯍꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯔꯪꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯑꯃꯒꯤ ꯄꯔꯥ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯅꯤ꯫ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯌꯦꯠꯅꯔꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯐꯥꯊꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯥꯖꯈꯤꯕ ꯑꯣꯖꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯌꯨ.ꯄꯤ.ꯑꯦꯐ.ꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟꯕꯨ ꯃꯥꯡꯂꯣꯝꯗ ꯄꯨꯊꯈꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯊꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯇꯥꯡ 20ꯗ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯌꯥ ꯃꯩ ꯊꯥꯈꯤꯕꯒꯤ ꯆꯍꯤ 288 ꯁꯨꯔꯛꯄꯒꯤ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡ ꯀꯨꯝꯑꯣꯟ ꯊꯧꯔꯝꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯅ ꯏꯟꯇꯔꯅꯦꯁꯅꯦꯜ ꯑꯣꯕꯖꯥꯔꯕꯦꯁꯟ ꯀꯃꯤꯇꯤ ꯑꯣꯟ ꯄꯨꯌꯥ ꯃꯩ ꯊꯥꯕ ꯀꯪꯂꯩꯄꯥꯛꯅ 39ꯁꯨꯕ ꯕ꯭ꯂꯦꯛ ꯗꯦꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯉꯁꯤ ꯀꯤꯟꯗꯔꯒꯥꯔꯇꯦꯟ ꯃꯣꯟꯇꯦꯁꯣꯔꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯇꯥꯛꯌꯦꯜꯗ ꯍꯧꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯖꯤꯂꯥ ꯄꯔꯤꯁꯗ ꯃꯦꯝꯕꯔ ꯃꯅꯤꯃꯂꯥ, ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯦꯁꯅꯦꯜ ꯐ꯭ꯔꯟꯠ ꯀꯪꯂꯩꯄꯥꯛꯀꯤ ꯑꯦꯗꯚꯥꯏꯖꯔ ꯅꯃꯣꯏꯖꯝ ꯇꯣꯝꯕ, All Manipur Recognized Private School Welfare Associationꯒꯤ ꯁꯦꯀ꯭ꯔꯦꯇꯔꯤ ꯖꯣꯏ ꯈꯨꯃꯟ, ꯀꯤꯟꯗꯔꯒꯥꯔꯇꯦꯟ ꯃꯣꯟꯇꯦꯁꯣꯔꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯤꯟꯁꯤꯄꯥꯜ ꯑꯦꯜ. ꯙꯅꯦꯁꯣꯔ, ꯏꯀꯣꯞꯀꯤ ꯀꯟꯚꯦꯅꯔ ꯅꯥꯎꯈꯣꯝꯕ ꯃꯩꯇꯩ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯁ꯭ꯀ꯭ꯔꯤꯞꯠ ꯔꯥꯏꯇꯔ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯊꯦꯝ ꯏꯅꯥꯎꯁꯨ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯈꯤ꯫ ꯏꯀꯣꯞꯀꯤ ꯆꯤꯐ ꯑꯦꯗꯚꯥꯏꯖꯔ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯦꯁꯅꯦꯜ ꯐ꯭ꯔꯟꯠꯀꯤ ꯑꯦꯗꯚꯥꯏꯖꯔ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕ ꯂꯣꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯏꯖꯕ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯠꯀꯗꯕ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟ, ꯇꯝꯒꯗꯕ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯄꯨꯀꯩ, ꯁꯥ ꯂꯥꯟꯗ ꯇꯧꯒꯗꯕ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤ ꯉꯥꯛꯀꯗꯕ ꯌꯥꯎꯅ ꯆꯠꯅ ꯀꯥꯡꯂꯣꯟ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯎꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯀꯨꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯌꯥ ꯃꯩ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯈꯤꯕꯗꯨ ꯑꯗꯨꯅꯅꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯟꯗꯦꯝ ꯇꯧꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯦ꯫ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯒꯨꯝꯁꯤ꯫ ꯃꯥꯂꯦꯝꯗ ꯑꯁꯨꯝꯕ ꯑꯃꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯄꯣꯠꯁꯦ, ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯃꯝꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯕ ꯑꯃꯝꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯒꯨꯝꯁꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯁꯤ꯫ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯥꯡꯗ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯆꯪꯅꯕ ꯌꯥꯕ ꯈꯠꯅ ꯆꯩꯅꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯂꯥꯛꯇꯅꯕ, ꯃꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ, ꯃꯁꯤ ꯏꯀꯣꯞꯅ, ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯈꯪꯍꯟꯐꯝ ꯊꯣꯛꯏ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯅꯩꯅꯐꯝ ꯊꯣꯛꯑꯦꯅ꯫ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯁꯤꯡꯗꯁꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯅ ꯕ꯭ꯂꯦꯛ ꯕꯦꯖ ꯊꯦꯠꯄꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯥꯎꯔꯤꯌꯥ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯥꯛꯄ ꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔꯗ ꯂꯩꯕ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯒ꯭ꯔꯥꯝ ꯄꯟꯆꯥꯌꯠꯁꯤꯡꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯙꯥꯟ, ꯃꯦꯝꯕꯔ, ꯖꯤꯂꯥ ꯄꯔꯤꯁꯗ 23 ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯙꯥꯟ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ 13ꯅ ꯕꯤ.ꯖꯦ.ꯄꯤ. ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯄ꯭ꯔꯗꯦꯁꯇ ꯌꯥꯎꯔꯛꯄꯗ ꯍꯔꯥꯎ ꯇꯌꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯄꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯃ ꯉꯁꯤ ꯕꯤ.ꯖꯦ.ꯄꯤ.ꯒꯤ ꯀꯦꯟꯗꯤꯗꯦꯠ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯣꯡꯁꯥꯡꯒꯩꯗ ꯂꯩꯕ ꯀꯣꯟꯊꯧꯖꯝ ꯃꯅꯣꯔꯟꯖꯟꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ, ꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔ ꯑꯁꯤꯗ ꯕꯤ.ꯖꯦ.ꯄꯤ.ꯒꯤ ꯀꯦꯟꯗꯤꯗꯦꯠ ꯑꯣꯏꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕ ꯕꯤ.ꯖꯦ.ꯄꯤ.ꯒꯤ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯁꯦꯀ꯭ꯔꯦꯇꯔꯤ ꯑꯣ. ꯃꯥꯂꯦꯁꯇ ꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡꯅ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯄꯤꯕꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯃ ꯀꯣꯟꯖꯦꯡ ꯂꯝꯗꯣꯡ ꯑꯋꯥꯡ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕ ꯑꯣ. ꯃꯥꯂꯦꯁꯀꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯀꯔ ꯌꯨꯅꯤꯌꯟ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯅ 2007ꯇꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯁꯤꯟꯐꯝ ꯀꯌꯥꯗ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯅꯕꯒꯤ ꯂꯥꯟꯐꯝꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯁꯤꯟꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯁꯍꯔ ꯂꯨ ꯅꯥꯟꯅ ꯊꯝꯅꯅꯕ ꯌꯨꯝ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯗꯁꯕꯤꯟ ꯀꯂꯦꯛꯁꯟ ꯇꯧꯕ, ꯁꯣꯔꯣꯛ ꯋꯥꯏ ꯁꯤꯠꯄ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯖꯦꯅꯤꯝꯁꯄꯨ ꯁꯤꯠ ꯁꯦꯡꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯨ ꯆꯠꯊꯔꯤ꯫ ꯁꯤꯟꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯕꯛ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯗ꯭ꯔꯥꯏꯚꯔ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯌꯥꯎꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯋꯥꯔꯀꯔ ꯌꯨꯅꯤꯌꯟ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯅ ꯈꯪꯍꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯡ ꯆꯍꯤꯒꯤ ꯑꯥꯒꯁꯀꯤ ꯇꯥꯡ 11ꯗꯒꯤ 15 ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯔꯤꯗ꯭ꯋꯥꯔꯗ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯌꯣꯒ ꯇꯤꯆꯔ ꯇ꯭ꯔꯦꯅꯤꯡ ꯄ꯭ꯔꯣꯒ꯭ꯔꯥꯝꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯔꯨꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ 40ꯗ ꯁꯔꯇꯤꯐꯤꯀꯦꯠ ꯌꯦꯟꯊꯣꯛꯄꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯃ ꯉꯁꯤ ꯎꯔꯤꯄꯣꯛ ꯕꯥꯆꯁꯄꯇꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯀꯝꯃ꯭ꯌꯨꯅꯤꯇꯤ ꯍꯣꯜꯗ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯚꯥꯔꯠ ꯁ꯭ꯋꯥꯚꯤꯃꯥꯟ ꯇ꯭ꯔꯁꯠ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯅ ꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯥꯏ.ꯑꯦꯝ.ꯁꯤ. ꯋꯥꯔꯗ ꯅꯝꯕꯔ 5ꯒꯤ ꯀꯥꯎꯟꯁꯤꯂꯔ ꯑꯩꯆ. ꯕꯣꯕꯤ, ꯚꯥꯔꯠ ꯁ꯭ꯋꯥꯚꯤꯃꯥꯟ ꯇ꯭ꯔꯁꯠ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯄ꯭ꯔꯦꯁꯤꯗꯦꯟꯠ ꯀꯦ.ꯑꯩꯆ.ꯑꯩꯆ. ꯒꯣꯄꯦꯟꯗ꯭ꯔ, ꯄꯇꯥꯟꯖꯂꯤ ꯌꯣꯒ ꯁꯃꯤꯇꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯦꯁꯤꯗꯦꯟꯠ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯑꯦꯟ. ꯔꯥꯖꯦꯟꯗ꯭ꯔ ꯌꯥꯎꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥꯅ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯈꯤ꯫ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯂꯧꯕꯤꯔꯁꯤ꯫ ꯕꯤ.ꯖꯦ.ꯄꯤ.ꯒꯤ ꯇꯤꯀꯦꯠ ꯄꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯈꯟꯅꯅꯕ ꯌꯨꯅꯤꯌꯟ ꯑꯩꯆ.ꯑꯥꯔ.ꯗꯤ. ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯄ꯭ꯔꯀꯥꯁ ꯖꯥꯕꯦꯗꯀꯔ ꯉꯁꯤ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗ ꯂꯥꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫